Osa mwtai paimani yagul no hai no hai Ma Lakshmi mwtai no palai na bangwi kamini lokrok ni nogo nogo Ma Lakshmi randok mwtai Hojagri no kitingwi kamini lokrok no romphe mori, narikel, mom, dukhati rok distribution khalai jakha. 17 Golaghati constituency bai khobjak West Jarulbasai Padha Mohanpara Chowmuhani ni kamini lokrok no romphe mori, narikel, mom, dukhati distribution khalai jakha. Khalai nairok ongkha Gobinda Debbarma, Sajal Debbarma, Sondhairam Debbarma. Obo hai kheno buskangni salrokbo choba cho khalaijaknai hwnwi sakha. Suku Chandra, Suku Chandra. Ei, mung khai khoni tadi. Nini tamo mung khai khoni? Suku Chandra. Loki Ma khe, Loki Ma khe! Haidi nogo sunai rok. Aswk no aswk tamo nugwi tini oro bakha, rong phira nai kwrwi bai kisa kari. Tini wngkha Durga Puja paimani ulo teibo chini Tiprasa rokni tei kisa mwtai kotor hwnwi mano, Loki Puja nogo nogo no palaio. Bo chwng je Hojagiri, o Hojagiri no rwksai tini chwng oro narikel, romphe, hwnkhe twilai, batasa, mombati, dhupkathi, hwnkhe obo hairokno baji rwui chwng tini o jaga o, hwnkhe abono rwksaui omo hai khe baglaima ta. Acha, thinango no tei da omo hai khe baglai no wansuk tong? Kaham kwrwng khe jodi chwngno Ishwar bachai tongkha, hwnkhe bororok bai tongnai. Chini samung to bororok bai tongnani. Aboni bagwi chwng bwskang salo teibo kaham khe rwi manai hwnwi chwng uansugo, jodi chwngno Ishwar kaham kwrwng khe ton khe chwng teibo rwnai. Obo hai kheno chwng uansugwi tongo, chwng obo haiphano teibo kwbang rwui kaham khe teibo je nangmani teibo chwng rwna bagwi uansukgo. O jaga ni mung tamo? Obo hwnkhe Podumura bazar gara, obo khe chini Podumura kwtal chomni. Nini mung khe sakhadi. Ang khe Gobinda Debbarma. Hambai, hwnkhe abono chwngto jotono tini omo hai khe manmani bagwi jotono borokni khao tongthokno nukha, jotono hasi khusi wnglaikha. Agami dino jate chwng teibo omo hai khe kotor kolpona khainai, chwng rwi manai moton khe chwngno Ishwar teibo chubachu khaithung. Abono chwng je mansak, o jaga o bishesh khe chwng tabuk abo toto. Chwng chaita para no chwng abo toto rwgrakha. Chwng chaita para no rwmani chwng bwskango abo hai tei chaisa themi, themi no rwi mano, chwng abo hai khe chwng uansukmung naharnaikha. Dara sini khe la? Ani sinimung khe Sajal Debbarma, para hwnkhe West Jagatpur.